Hơi, i lơ bơn tay, i lơ bơn tay hơi ya. Hơi. Bơ di hơi ai dơ. Rngot kôk ngăn ƀon he ya. Bhôm đe reng kôi ya. Rngot bhôm rơ ler bhôm rơ chret he. Hơi. Mâm ri chiêng khân ay khân may he. Ye dô ao Manchester United. Ao Manchester United. Yung ma ham bơ dơ, kơ rong gâp. Áo cầu thủ. Fan á, fan hâm mộ á. Rngot tăn Premier, tại che ma. Tại che, hôm nay có đám mà. Kơ dô. Tại che tang kơ nai ma. Bri âm rngot tăn kơ dê nai. Ji kop pơ mâu, nau ji dô ngă lah nar rô nar, lĕ du năm rlau hơ dô. Lĕ măng tât bar năm. Du năm rlau, du năm ngul hôm. Bơh năm 2020 tât bơ dê. Năm dô 2021. Hâu nê, lĕ hâu nê, hay nơ dô lĕ i dak hôm, lĕ sĭn lĕ mbai hôm. Lĕ hôm i dak he, lĕ jêh dĭl i nau njrăng. Lĕ jêh dĭl i nau njrăng âm ngăn kơ dê hơ mô. Ri sa na gĭt hơi. Tại chay he, chụp rup chay he, hát karaoke chay he. Kô ri công an nê. Tâm dê ri ưn pa bol công an nê. Tâm kâu ndrăng nam ê rap rep kơ nê pe nuyh puăn nuyh prăm nuyh. Kô ding 10 nuyh lĕ đing lĕ. Hát bơr hay pe nuyh prăm nuyh bơ pa lah. Prăm nuyh nê, sŏ karaoke nê, sŏ mồi. Sŏ mồi i bơ ndơ i, mân ndơ tâm nê, gĭ lơ tĕn lĕ ka, lĕ nar, lĕ rôt lăp ăn lŭng bơdih nê, rôt bai silăk. Rôt bai tên lây nê blar. Pôn nê tên tŏ, pôn nê tên tŏ. Mâm blau i âm gŭ nê may. Bơ blau âm gŭ may ơi. Chi pôn âm gŭ mâu. U nhơ tŏ ur dêl, u nhơ tŏ sai dêl nê. Lah pê geh ur geh sai lah tâm u nhơ rek blag. Pê geh ur pê âm ih du hay nê. Gơ rta trâu nê. Alo, pa tâm phone, alo. Nau răm klăng ngăn oh ê, klăng ngăn oh ê, mi oh mân anh klăng may đăng he. Lăn hơ mâm blau tâm mâp pơn hơ may. Bơn hơ. Phone ang. Alo, alo, đa phone ang nê. Kô ding khân may rngot. Rngot ir nê. Lah lơ may nê. Ngăn hing bơ. Luh bơdih nê. Ôp bol công an nê. Mâm mê, luh bơdih nê pôt muh. Bơ tâm dêch, tâm dêch. Lăn hơ, hên i geh sŭr, geh iăr, geh ndrôk, geh rpu dơ. Sŭr nê dâng lah he krŭng tâm ndrung. Sŭr nê, ndrôk nê tay. Mân men lah tay bơ he ndrung lah tăn tŏ tep apa. Ôp kơt ndrôk he ndô, kơt rpu he ndô, pôt muh đăng bơn lah. Pôt dê, pôt ndrôk hên, pôt muh ma ndơ i bok, i pôt dê, i tâm ti đa pôt ndrôk, pôt rpu dê may nê lah. Pôt đăng pa may lah, pôt dê tơ pa may. Pôt ndrôk may, pôt rpu may. Lah geh be nê pôt muh be may. Lah be i krŭng, lah ndơ i krŭng nê bơ pôt. Lah ndơ i mâu brih brih nê pôt. Kơt iăr bơ blau pôt muh. Iăr bơ blau pôt muh. May ndơ kơt jơi. May ndơ kơt jơi nê ndrôp lĕ i muh măt. Ndrôp lĕ i muh măt pa klô chăm tâu. Pôt iăr. Pôt muh iăr. Đe lah ngai hăp. Mâm blau. Mâm blau he, bơ chơ joi i dă may, mpa sŭr may. Mpa sŭr may, mâk sŭr, ndrôk, mâk rpu may. Đe lah. Mrei krŭng et, krŭng en. Chua tĕ nar. Chua tĕ nar tâm dă, nê kơ bol công an đe tâng chŏ hiu đăng. Đai rei hiu đăng. Phat prăk đăng. Lah he tâm piep nê, he tâm piep nê mân men lah tâm ngai đa hiu, 10 met, 20 met. Neh i geh dak na tâm bar dak men hơ, he tâm pier, tâm nong, tâm rbol neh. Mân men so tôch. Lah so tôch si yong apa ăn đăng. Mrên may. Dah lah kơt anh ye. Kơt anh i dơ lĕ lôch chích vaccine dơ ray neh. Đa neh nhân dunh dơ kơt may. Dah lah sat la dơ. Pa mâk, ƀon lan he ye. Play mbang, play nhi, ƀăng pô bim khe nhi, lăk ơn, bơ dơ bơ, roi dô mô dô, jêng lah play mbang, sâm ơn, pa tâm mir. Play mbang, bơ geh nê sa nê. Lơ bim khe, pai mê khe nê. Mân dơ i tâm mir, tâm bri, tâm bri tâm. Khon nê dê, dơ lah nê geh chê vaccine, tâm sau. Tât ntŭk i tăm biăp, tăm biăp, tât roi dô mô dô, bơ dăng anh. Ntŭk i tăm jrêl nê. Sreh mbŭk ngăn jrêl nê. Sreh mbŭk ngăn jrêl nê. Pa lơ krŭng mi ăn rboh rboh mbŭt kăn pa jrêl nê. Sreh ăn bơr tă pa tăch. Tăch mi ăn em tâm hiu nê. Tăch mi ăn em tâm hiu nê. Tăch jrêl pa may. Tăch play mbang. Tăch khlay ro. Bơ geh lah tăch phôi. Săn a dơ khân may tăch du nchăp nê 60. Roi dô mô dơ lah 150, roi du nchăp jrêl. Ar lah mô covid pa bơ geh. Jrêl 150 may. Play mbang dơ 1 kĭ. Lah dơ gâp hai gâp ba lăng hơ mơ tăch play mbang. Lăm yên rong đăp. Nchih điện thoại. Nchih số điện thoại, nchih i dơ kuăl anh, hên tâu đi với anh Nhân. Nhân à. Yak lah. Anh nhìn kô bah i dô gĭt nau ji i dô may. Gĭt tê gĭt tê, pa i dô gĭt lĕ. Gĭt nê kô ranh, pê i ka man nê. Hơ ta dăn số điện thoại pa gĭt bu ur, gĭt bu klâu, gĭt lĕ bol i covid nê, bu ur kơ bla. Ar lah ôp kô nê. Hơ ta kuăl điện thoại, alo, alo, kô, sat ôm lôm lă, kô ding đă kahan ai, kô ding ai sau, ƀon lan Bunong hên. Sat ôm lôm lă ăn ai sau lơ bol i công an nê, bol chủ tịch, bol bí thư nê. Bol i nê sat a dơ bĭt dơ, bĭt dơ, bĭt dơ. I dơ bol i nê sa kah wah nghi. Sa klŭng sa klam bol i nê chêng đê. Nê lah hên Bunong i dô, hên i dô ndĭt, hên trai o ach, hên bơ geh dê sa dô dăn yŭ sat ôm lôm lă. Ta khôm phu, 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 phu. I dơ khôm kơt i dơ dê nê. Phim Tôn Ngộ Không nê, khôm, plĭp khôm dê mơ chu, chu, băng la dơ nê. Ăn pa sa bol lu mên nô. Sa Yuăn miền Bắc hŏ, Yuăn Hà Nội, Yuăn Sài Gòn hŏ, nê lah hên trâu pa nê hơ. Nhớ. Ok. Lĕ lôch lar. Covid dê plek ngoi chu kal bla dê. Covid geh ti ndam dê, ti Kiến Đức anh ti. Kiến Đức du hay, lôch Kiến Đức hơ ta ta Krông Nô. Krông Nô nar bi kai hơ Krông Nô đong bar hay. Lôch Krông Nô hơ Đăk Mil. Lôch Đăk Mil, hơ grek, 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 tât bi gai, hơ mlư ma ntŭk ba anh bơ lah. Gai du tât ta ƀon Bu Bong, ƀon Bu Bong dê ndrung he nam, ƀon Bunong he nam. Yong bơ lhe i ji he ta. Ntâo bơ Sài Gòn he đŏng, mlai mlah bơ Bunong he đŏng. Tât ta Bu Bong, roi dô mơ dô hơ ti ntel Quảng Sơn, ntel i nau ji i nê. Kô ding may ăn iăt, nau ji i dô pa bơ geh. Pa bơ geh bah ntŭk pa i tram. Chốt i cái chanh i nê. Chốt, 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 ăp ntŭk chốt nê pa bơ geh bah ntŭk i nê. Ăm phê lah bol gì, cơ quan y tế thế giới, bol y tế thế giới. Ti ăm pa lah nau ji i dô pa u, pa ăm tâm trôm săk. Pa ăm tâm trôm săk 6 nar, 7 nar, 8 nar, ma pa geh nau ji. Nau ji tâm trôm săk pa i rai bơ hê Sài Gòn nê. Lơ tât, pa sau ti cái chanh nê, cái chanh nê bhŏ ti, pa yot săk ngăn ti nê. 5 nar, 6 nar, bi gai ma pa geh nau ji. Kal geh ta, ndam tŭp nau ji ta. Mpeh Việt Nam nê gơm hơk. Gơm hơk ƀai dô hên ma blau, hên dê blau tri, tri tâng joi F1, F2, F3, bơi nê. Mỹ nê mphar ƀai blau. Mỹ mphar ƀai blau, hơ ta hơ. Kêng dŭt, khân miên unh tĭng hơ dô. Kêng dŭt tĭng hơ du i F0. Tĭng hơ lĕ ăn tâm hiu. Si lĕ ăn tâm jêng Mỹ hông. F0 lĕ ăn tâm hiu. Lĕ nê F1, F2 ăn tâm hiu nê. Tĕ ƀă anh lah sơr a, hên mpôl F1, F2 mpôl i geh nau ji i nê lĕ ăn tâm hiu hên lah sơr a. Tĭng hơ du mpôl i nau geh nau ji kađôi, F0 nê, F1 nê lĕ ăn tâm hiu tĭng hơ du. Kêng dŭt kơt Mỹ yot. Du ntil kơt Mỹ. Ntil bar kơt Mỹ lĕ ti Hà Nội, chợ ti Hà Nội lah pă. Chợ he mra pă. Dôl pă i dôl lah ôh ăn khân may kuă ndơ ndơ. Mpôl Hà Nội dê lah ăn tâm pêt ndơ. Si. Khŏm dên tam dê. Ji lah ji. Yong kô̆ dĭng tâm ăn nsum 10 nuyh, 20 nuyh. Chợ he pă a dư. Rôt ndơ ndơ sông sa he sâu. Rôt rây, rôt rây, rôt rây. Kơt Mỹ dê yot. Ƀơ blau ntal chợ. Ntal, ntal, ntal ƀă. Yong ma i chợ hên ti dô lah pă geh. Lin âk siêu thị. Siêu thị phây kông quốc ngăn he srôt. Nê kơnong ma dônh. Mân dê ôi dônh, dônh, dônh nê ka prăk rây. Yong ma mha đah chợ he. Chợ he lĕ, dôl chợ Dak Nông lĕ. Tĭng âk mpôl i tăch ndơ nê. Gĭt lah du rbăn nuyh tăch i nê pă pă a dê yơn. Jêng luh du geh cơ hội tập trung đăng dôih nê. Ngă lah du Dak Nông nê păl chợ. Dônh rây he trŏ prăk kơt siêu thị dê mơ. Ƀơ he prôt. Pê dô tăch ih, pê tŏ tăch ih, pê tăch ih dê nê. Tăch, ngui tăch dơm. Mân men lah nhŭn nê. Mân men lah nhŭn biăp, prao, hay lah, hay lah nê nhŭn, sŏ, nhŭn, sŏ, nhŭn, rdeng, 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 pê nhŭn, pê tăch iăr, nhŭn iăr may, pê tăch poch, nhŭn poch, kah poch, choh poch, hay lah, hay lah. Bu tâm rsong, he ƀe tâm rsong, gâp. Bi may siêu thị dê lĕ. Dôl siêu thị nê, du bôk bar bôk rdeh, rdeh i Yuăn lĕ xe tải nê, xe truck i jŏk ngăn nê, klŭch pă lăp bi gay hiu hơ. Klŭch pă lăp bi gay hiu hơ mpôl, du hay bar hay i bêt rdeh i mbơ nê. Pă sŏ klŭch mbơ mbơ lĕ, păn rôl, dăp lah tâm trôm siêu thị nê. Pă dăp klŭch klŭch, hơ jêng ma du bôk rdeh, hơ dăp lăp tâm trôm hơ nôk brei. Pă mha đah chợ he, tâm chợ bơrdih nê. Chợ bơrdih he nê jêng lah, kơt anh lah tơ ta. Nê, ntil lah anh geh chợ. Mân dê anh tăch. Lah anh tăch puăch sŭr. Mân men lah anh sŭ choh sŭr, sŭ choh sŭr nhŭn. Pê tŏ nhŭn, pê hơ nhŭn, pê hơ luh du tâm chợ nê, luh 10000, 1000, 2000 nuyh, ndăch du du du. Si têp nau mha i nê. Lah pă geh nau mĭn lĕ. Chợ i nê, hôm pă ay, du ntŭk pă i nê, dôl mong geh nau kơt i dô. Pă ay rjai rgŏ gung nê. Ntil lah du ntŭk i dô, anih tăch. 20 met, bar hay tăch, 20 met, du hay tăch. Sâu hơ, i dê kơt tâm hên tam dê. Lăp, ntil lah tâm trôm chợ hơ pă ăn 50 nuyh. Nê lăp, pă kơp. Pă kơp tĭng âk nuyh lĕ. Du hay kơp tâm mpông. Lăp nguay, bar, pe tât 50. Du hay kơp nuyh lăp, i du hay kơp nuyh luh. Tơ lah tâm trôm, ti prăm nuyh, hơ mpôl i bơrdih tơ pă bŏ ăn lah. Mpôl i bơrdih tơ, miên kăp bơrdih nê ƀăt, dăp mpôl jong rĭk bơrdih nê. Lah 10 nuyh luh, hơ ma păng lăp 10 nuyh. Lah prăm nuyh luh, păng lăp tay prăm nuyh. Hâu khân pă ay. Hâu ngăn, hâu ngăn khân pă ay. Yorlah nau mĭn phay, phay gĭt lor. Phay gĭt lor bi. Roi dôm hơ dôm bri ơn i lah cách ly i nê. Dân Việt Nam he lah 90 triệu, rlau 90 triệu. Ndơ âk du xã, du tỉnh Đắk Nông he dơm. Du tỉnh Đắk Nông he ndơ âk nuyh cách ly roi dôm hơ dôm. Ndơ âk pă piăng pă siăm. Siăm mpôl i cách ly ta nê đŏng. Lơ khân may rƀŭn đŏng, ndơ nhoi ngăn, kachu, ƀiălah pă mbor he, biăp, trao, nê nhŭn nê Sài Gòn hŏ đŏng. Mân dê geh nau tât tâm Sài Gòn, he gĭt đŏng. Njrăng ngăn nê, dŭt njrăng ngăn nê. He lĕ he yot, ƀơ gĭt. Ŏng a jêr, ŏng a jêr, he tâm ƀon lah, he yot geh keo hiu ma hiu. Khân pay Sài Gòn, luh bơrdih phay ƀăn. Luh bơrdih bôk mpông phay ƀăn. Ăn tâm trôm hiu. Hiu mpôl Sài Gòn nê lah ti pă 4 met tơm. Jong rnêng, tŏn hơ. Nau pă u, nau pă che, nau pă po, nau va, prăm nuyh, prao nuyh, sin nuyh, sin nuyh tơ. I diện tích pă ƀơ geh. Ƀơ geh, ƀơ geh diện tích du huê nê, trung bình du huê là 2 mét vuông, 3 mét vuông mŭk, pă mŭk, du poh, bar poh. He ƀơ gĭt mong nar, mah năm, mah khay, mah nar, i gĭt, i bah, i dơ. I nau ji i dơ. Kan ôi pa ur dak si, vaccine Sputnik V Nga, Anh i nê, Trung Quốc nê. I vaccine đah i nau ji i dơ pa tâm. Mâu lah he tâm ră tâm rtăp. He iêt. Vaccine Nga i nê, Nga bri ƀon pa năm. Ueh lơn i ƀon lan pa năm. Sât đah pa ntăp dak si i nê. I ƀon lan pa năm pa ŭch ntăp dak si Sputnik V. Dak si mê nê hên ƀơ iêt. Dak si mê nê dak si mhe, mhe luh. Ueh lơn sât âk kăn ƀon lan i ƀon pay sât pa ŭch ntăp. Nhôn khân pay nê lah chuộng đồ ngoại, ưa đồ ngoại. Ndơ Trung Quốc, ndơ Nga lah ndơ nhập khẩu. Hai ngăn cướp ăn khân pay chích, chích ndrăng hơi pa năm. Chích trung tá, đại tá, bí thư, chích lŭt ir noi Nguyễn Phú Trọng nê, Nguyễn Xuân Phúc nê, Phạm Bình Minh, Phạm Minh Chính gì đó. Cứ phải chích cho lợ, mpôl bơ đơm nê, mpôl công an nê. Phê lah he nkhôl. Phê lah he hui chă boh. Phê lah he hui chă mblang. He njrăng đŏng. He ƀơ geh nau ji, he nkhôl âk ir. Tơoi ji lêt ji rgênh, he ƀơ ueh să he năm, tơoi rmŏ he năm. Hui chă mblang, hui chă boh, tơoi ta he năm jêng ka i nê nê, hao mham. Jưh mham he năm. He jêh ri âk ir nê, he jêh ri âk ir tĕ nkhôl, tĕ nkhôl, tĕ nkhôl. He jêh ri âk ir mơ tĕ hui chă boh, tĕ hui chă i nê, keng dŭt jưh să he năm. Anh tê pa tu bri ntŭk ti bri mpôl i hơk. Mpôl i nê nê, mpôl troi, mpôl dĭt troi o ai tâm bri ti i dơ dơ. Pa geh dak si nkhôl tê, pa ay kơt rnŭk nê, kuŏng tĭng rnŭk nê, đŭp. Hiu hiu pa ai chưr rơn, mon đah bôk đah nhây nê. Ntŭk i hiu lah ntŭk nkhôl. Lah geh dak si gâp nê, klŭch lăp tâm trôm, hơi 10, 20 nuyh lăp tâm trôm, hơi ntâl klŭch mpông. Nkhôl, i dak si khôl lŭk, hơi bah nau ji Covid, săm, ntŭk săm să mbol lĕ. Tâm bân lah pa geh i nau săm să mha mha. Pa bri lah nkhôl nau ji i dơ. Ngai nga dŭt, he nhôn dơ lah lạm dụng. Rui lah ndơ he dŏng rlau ir nê. Lu tu geh nau ji he nga wĕ. He nhôn dơ lah bình tĩnh he, ăn he đăp mpăn. Ăn he dŭt đăp mpăn. Njrăng, njrăng đŏng. Njrăng. Tu lênh na geh nau njrăng, he ngrem ma đăp mpăn. Pâl rlưn, đeh, nghịch, nkhơng, cố tình geh nau rngot, nhôn dơ lah stress, Mỹ dơ lah stress, cố tình, âk ir nau rngot, ngu pa stress, ƀơ ueh, ăn he bêng ma nau đăp mpăn. Tâm chop khâl, alo đah phone. Kơ tâm Facebook. Nuyh pa i geh ndơ sa i kah, ƀă puăch, ƀă ka i kah, kah sĭt ôm lŏm lă kô̆ tĭng hŏm chụp ta Facebook. Kơ nuyh, kơ năp, ƀơ geh ndơ sông sa tĭng kơ dơ. Mbol i geh nê miễn ƀơm ăn chụp ơm. Ti đŏng yê, lah bê nê. Geh ntŭk he njrăng yê. Anh ngah i dô, lơ tĭng he geh dô ti. Geh nuyh i kơt may, mtam geh nau ji dê. Geh đĭng hên dô. I tiểu bang bơ, du huê bi klâu, mục sư. Pa lah, vấn đề may klach. May gŭ ta jay, may geh Brah Ndu. Luh padih, he geh Brah Ndu. Ai kơt may ơn ê nê đŏng. Luh padih nê chi klach. Ai lah pê nê, luh padih nê, phải ƀơ ăn bê nê. Hơ ta, ƀơ gĭt kơman. Gĭt tâm ti kơman, tât pa bưh, hơ ta bơ he ta săk, hơ ta phê lên báo. Tât he lên báo, tât he ngah nau pa đeh. Dôl pa rêh tât pa đeh bai he. He chroh, he rklaih ma huêng. He tâm rklaih ma huêng. Yor ma ndơ nau ji i dô, he tuyệt đối, he ƀơ geh ngai pâl. Geh nuyh ngai pâl bai i dô. Mâu rui, he geh Brah Ndu, ƀơ êr pa mâu. He tâm mâp, tâm nhŭp jâng chay, tâm nhŭp ti chay, tâm nhŭp, tâm nhŭp. Ndơ i nê tĭng he nau mĭn. Lah khân may cảm thấy tự tin, lah khân may lơh ƀơi ŭch. Kăn bol cha, bol bap, bol nơm nti, kôranh nơm nti, thậm chí bol bác sĩ. Khân păng khĭt yor nau ji dơ. He ƀơ geh ngai pâl tu ntê. He khĭch ƀă, nkhăng ƀă, lơi dĭng nhua dơ lah chủ quan. Hăn he njrăng. Anh nti, ƀơ lah anh nti khân may. Anh tây, i kon nuyh rei pưh thành phố, i Sài Gòn sô rei lah ta Dak Nông he âk ngăn he, ntô i nê. Ndri sa na gĭt tơm i nê. Tơ lah pa geh nau ueh, hơ pa mra ueh. Klach lah kơt bol Italy, bol ntô i dô, ntô i dă. Tơ lah thành phố i geh nau ji nê pa ƀăn tu lah ta thành phố i ƀơ geh nau păn năl. Ku rih treng he lah nê păn năl ngăn. Sài Gòn rồi dô ma dô geh nau ji âk ngăn. Hơ ta pa rei âk ntô. Ƀơ pa rei he lăm. Pa rei Dak Nông, Dak Lak, Gia Lai, bi tâo hơ pa rei lah Đồng Nai. Đồng Nai he rei lah ta Bình Thuận, lah Nha Trang, lah mpeh miền Tây năn hơ đŏng pa rei lah Bến Tre, Long An, lah ta rei lah đăm. Ji, nuyh i ƀon geh nau ji, hơ pa iôt luh bri. Ndơ i nê kŭk ngăn njrăng. Ta nê yŭ, ƀă anh đeh ngĭch đeh nkhơng, ƀă anh lât đĭng tel, i nê jêng lah pa luh bơh tâm nau mĭn anh. Anh jêng lah nau đeh anh nơm, đah nau đeh ma kênh cá nhân, kênh độc lập anh nơm. Anh ƀơ geh du huê thuê mướn, anh ƀơ geh nuyh manh anh, anh đeh. Anh ƀơ geh phêng khôm rnoh ma anh nơm. Hơ ta jêng lah, ma ndơ anh ŭch đeh. Geh tơ anh rgât nhôn, geh tơ anh lah kơ dô, kơ dô nê. Jêng lah luh pưh i phiu anh nơm. Đah bri, đah dă, đah ngăt, đah ndrơm. Số Dak Nông he, rlau 10 nuyh hôm, 13, 14 nuyh hôm. I nê jêng lah con số, i rnoh nuyh đa đei dơm, i nê tâm trâu, ma nê âk ngăn, he ƀơ geh gĭt. Khân ay khân may dŏng măng, đah dô nê, lô geh nau ji nê, pa phạt 10 triệu, 20 triệu. Ntô i dô geh nau ji, ntô i dô geh nau ji, lô tâm măng nê, nhŭp. Ƀơ nây đeh tŭm tel. Nau ji lơh khân may. Ji tâm bôk tâm rngok đŏng. Njrăng đŏng. Kơnŭk kơna nê. Nchih ndơ i nê. Njrăng bol kơnŭk kơna nê. Hôm gĭt. Rlau ma krŭng lơh đĭng tel rơ. Tăch bánh mì i nê hôm ăn. Ƀơm gĭt jêr. Mong rằng bri ƀon he, lư geh bri ma đah, ăn pa geh ma hŏ, ăn bri ƀon he jêng hŏ đăp mpăn. Ƀênh ƀônh đăng pa mâu. Tâm ƀon he mâu, jêng nhôn kơ pre lah đah. He măt sa he rêh klei kơ lah ueh, anh jêh đŏk đeh tŭm đô.